Welcome back to my channel. Mi kan wor kewe video mi nom, ka sokkun re kan ura ika what's in my bag, and I want to do that type of video today. Okay, let's see. Ai ei poto, akkom, ai ei poto a me ren ewe boss. Kinisou boss. Ewe sokkun re kan ira chifengen. Ewe, ifa itan ewe, ani fangeni, ani fangeni, ewe iei bag. Popun nga mochen minne ai video ikenai, pun ne mokuna iei bag. Nge mi fekire chou. Nge ua fen popusi nofo. Nga ua popusi mochen sinei ika met masouan ia a kochu. Okay, so first, let's see what's in my bag. Fan ekkoch, nga ua kan popusi ne mochen sinei ika met masouan iei bag pwe a kochu. E usun ikenai, nga ua, ikenai, ia a kochu. Ua fokkun mokuna iei poto, nge chochou pwe masouan. Anyways. Fork. Fork. Ese sinei ita nge me, mongo, mongo chok. Food is life. Ika kero ekis nge ka sa mongo. Sap pwan. Ewe sokkun me. Kefe tou ia ko pati a car. Sa ro ka pwapwa cheta mes. Mes kana sakte. Mete. Ami mi sinei ika met eni, ami oua toraku. Io, kare ra ke meno na mailbox, sa ropano. Nge, ewe sokkun, kei, na kare ra ka esino ach pwapwa. Ewe sokkun kich me pwapwa, e. Ewe sa suki ach bag, kuna nge chemeni nge sipwe moni kaseiti ewe registration. Ewe, kewe card, kewe card me pen. Masa. Ese sinei ita nge me ke chok pwan ekiekin ita ka ke pwakata iri ewe wakaran. Keni faseniko. Iwe, ikekewe che a chochok. Tipen. Ewe che we momongo tipen. Ewe sokkun pwororo chok kunukun tipen ra pini eni. Ewe sinei ika sokkun chene chara. Anununu. Ewe sokkun wakat ura ua broke. Fere koche. Asat ewe sei manambua. Nga upwene no cheki singi non ai poto nge me feior. Fitu chara. Receipt. Straw, pwe ewe sokkun emon ema oruoru fan ewe ma drink o. Pwisin suki ia straw, kese mochen upwe kapwan neni unun ma drink. Sisap kopwan. Fos pat wore pu. Nene chea. Ewe ma ien, pwe ewe sokkun pwororo nge sa ro torong amo kurup, me sa ro kapwa fori sefan, wene ne kumini. Iwe keke fokkun pwan i chok ke seiti ewe receipt. Ewe sokkun a kan nongi ewe receipt. O, ewe sokkun. Masa, mi pwan ekor non ami poto ke sokkun. Ese pwan a kucheke. Kan, ewe sokkun. Ke pika se kasu ke na chokasi. Nge ka se mochen kapich fatani a ngano ia. Waiti karo non ai poto. Notes pen. Pwe ika ewe ne chok kuna kich sainai, no wene video. Sise pwan peme kut notes pen. Ewe, okay. Ike, ke ra pwan iwe se chorena ie poto. Ami nukue pwetete ukukune, ukukune. Wanu chara. Ika wanu chara, no pwene ro sapi, ie ukuku. Nge iei, sipwe katon me, me pekin. Me pekin. Pwe receipt. Pwe fokkun chok. Me katinik marit sika marawar pun epeti no sukosuk. Iwe iei pwan ewe, empty me pekin. Iwe iei pwan ewe me pekin. Ke me pika receipt. Me pwan ewe chat sipwe suki ne mwe sipwe. Tutara. Fere kot. Sipwe suki rongei, me se pwan masou, masouan, ewe reren, reren och me masou, pwan pinto ewe pink, pwan och pen, pwan receipt, receipt, chene chep, police report, receipt, chene chep. Pwan kaoch phone. Iwe iei upwe ochufengen ika phone. Upwe ochufengen noni. Iwe. Iwe, empty. Iwe iei saigo. En, en, mei wor akururu pwe ewe sokkun me epwe auchea masouen non. Ian. Ese wor masouen, ese wor met mi auchea. Ina pwata me pun. Anyway, that's it for today's video. Thank you for coming.